Mi, ppsaun ku ga, miyah bi mita ka sense ho, psaun ku kocong dapa. Ini sruwa bubu mu. Agi hngkla su bi midaw kama nsa. Midaw kama mi cbiyaw tahu ta puniq aw. Mhuma nak cikuh ka payay. Tuwanan daya alang ay. Mkla su bi midaw kama agi, iya usa bingkyo da. Nama su psada ya misay. So kiki ha rudan, ini sruwa psaga ko. Iya, so cbiyaw. Mkmusa ka laqi, ini sruwa. Mi asi ku sruwa uri, iya ka nsa ko mi. Mi mici mheda u tkanun mu. Muriq ku bi ku cbiyaw. Yaku kana u. Iya, qay. Mi ki ini ku psai kocong me. Psada sa. Ki musa su Kirung da mi. Ma, wawa ku hari ki da musa ku hiya. Madu su sucugiyo. Ini mniq ku alang ha tmikan psada ku ha. Wawa ku hari da musa ku Kirung. Kiya da mi, miyah su daw, kika musa su, nu da, sediq, miyah su, musa su kika sediq. Miyah ku do, uxay ta musa hari kyokay, so hnu pa cbiyaw hay. Sekatay, hay. Mi kika miyah nami mu kyokay hini da. Kika Rabe Nomin klensu. Rabe Nomin. Kika qrijin Watan Sama, Piyaw Ceme daha mama mu. Mnyah Toda. Rabe Nomin. Kiya Watan Sama ka snaw nami. Iq. Mi, ima bubu su Rabe Nomin ni? Dadaq Toda. Mnyah Toda dhiya. Mi nah Sakura hini ka Watan Sama hay. Iq. Musa Truku ka mama mu. Piyaw Ceme bubu su Rabe Nomin ni. Iq. Mesa. Iya, knda Toda hmi wada hun musa snaw Truku ka mama mu da, miyah hini ka Rabe Nomin. Ki so ka yaku pyahun ku dha hini da mi cipiq ku na. Rabe Nomin ka cece bubu su. Piyaw Ce da hnu uxay ka cece na bi, Piyaw Ceme da hiya. Iq, iq, iq. Iq. Mi kika pyah hini daw. Kiya Rabe Nomin na ki hiya ka ce saw Walis da. Mi cipiq ku ka yaku. Mi Walis we ini suwa angan uri se, ma ka laqi saya se. Cbiyaw. Walis, Walis Watan ay. Walis Watan hangan snaw su hay. Walis Watan. Ini suwa angan se mi Rabe Nomin ka yuk be pyah hini se. Kiya snterengan Utux Baraw da wada seko da hay. Kiya ka pyahun ku dha hini. Duma mksa ku kman uri we, musa ku Truku, snegun bukuy Walis se. Snolan ku na bukuy. Dhuq ku na ka alang u dhuq ku uri o. Mi rngagan ku, ini ksang bubu, mblaq rmngaw agi. Manu sun sa mksa kman se. Ini ku rngaw. Dhuq ka Walis do ini rngaw uri. Mnyah bukuy hiya na snegun yaku. Kika ini rngaw, ini ksang uri Walis we. Ini ku nak sngi wa, ini ku nak so qduriq. Qduriq su. Ini su skila ay. Ini ku skila mi qduriq ku. Mi ana na miyah nami dungan, mksa nami o. Mksa nami dungan. Karabi namu he da mi. Miyah saman. Nca bubu maagih usa, usa skula sa. Bliqun ku rmngaw mbahang ku, ksengun ku do rinah ku mpahung do. Piya knkawas pntingan na kiya Walis? Iya da. Maka caan nami nanasay pa ya bi 24. 31年 ka yaku, caan nami 7歲. Ya bi 24 ay. Iya, iya. Ki, ki. Mi uda snrnu so ndaan namu so smray, miyah smray ka Walis su, hmuyan ca klaan su, so ndaan namu. Mi ku naq sapah. Wana naq bubu mu mi tama mu ka mkla. Ini ku kla ka yaku, ada ku nganguc. Mi wana ku da naq rngagan. Agi, mosa su skula da isu. Mosa ku hmuya sma. Mosa su sapah daha da. Mosa ku sapah daha inu da nsa ku ka yaku. Nlung kniku kla imi nami. Ini kla sa psaun snaw ini. Mi, piya su knkawas cida? Ya bi 18 ay. Ini hari kla ni na 18歲 cbiyaw wah. Ini ta hari tkkla na. Ini so laqi sayang na. Iq, mi bale be so msturung cida da, piya ka ndaan muyak babuy, piya tunux babuy? Ini ku kla uri. Ini ku kla. Ya, wada qludan ni. Ini ku daha tu say. Ini tu sa. Ya, kingan bi ha uka mi daha cbiyaw. Iya, iya. Iya, mi, 49年11月 mi yaku hini. Mi spac hiya ka kana so tnqliyan su laqi mntuting, de snrnu ti ka pena so osang laqi mi, hmuyan caka so ndaan kiya, mi mtuting so yaku, mtuting ku sapah mu yaku mi, mtuting ku sapah mu yaku. Yaku hini o 49年11月. Mi tuting ku Ahung mu do. 52年 Ariye kida. Ini so asi tquli laqi hay. Ini so 3年 hari hay, dada. Ado ka laqi hang mi. 2年，2年，3年。 Mi kika nangac nta suwa. Ariye. Daha ida sa. 52年 Ariye. Kika Ricen nunta kana spac. Mi hmuya nca ka so mntuting inu? Tuting biyoyin, mntuting sapah? Ima ka miha mangan? Ahung mu awa ima da, ima bidang. Kanguhu Robo Takun. Ya, kiya, kiya, Robo Takun. Yaku rehmi. Robo Takun uri. Kiya, Robo Takun. Hmuya nca kika tuting quli laqi cida sraman manu? Dndang qsiya miha hmuya hmuya, snrnu ti ka bena. Dua tuting da lbun daha gala kami ki ktrman da. Ya, sika uyu mi miseku. Mi ki ktrman da. Ka madah Ahung ha. Watan, Watan. Watan. Mi ke bukuy daun, Tapas daun. Tapas Walis uri angan. Tapas Walis. Mntuting sapah uri. Robo Takun kana cbiyaw. Spac hiyu Robo Takun kana. Hiya hmi mnaqi cbiyaw. Ini hari klaun sa biyaw, ini hari hmi cbiyaw. Mi so hmuyan sa kika dmuuy rabu mi kika so tmlaqi. Mi dmanga laqi, hmuyan sa ka so ndaan cbiyaw? So yami cbiyaw hnu, ini hari qdali miruku, nuhan hmi. Nuhan munay. Mi betaq naq mkla so idaw macu hmi. Ki ngalun ta ka bunya pmahan ta ha. So kiya pkan nami cbiyaw. Munay bi ka pusu besi tngi daha hmi. Malan ta pkan cikuh so idaw, idaw rumu macu do ini hari unuh da. Mkan idaw do bsiyaq hari ini unuh ho. Ya bi mtngi kida mkan idaw ho. Kiya so kiya. Idaw macu, macu, hay. Uka idaw, uka ini idaw rmaxi, buwax, hay. Ini rmaxi, mkray ini pntnam hada. Buwax macu bi mrumu mi malu qdalan laqi. So ki.